Uretalil jun kot ruk' jun kumatz puwa re', chakal wi jun chut. Uretalil jun kot ruk' jun kumatz puwa re', chakal wi jun chut. Uretalil jun kot ruk' jun kumatz puwa re', chakal puwi jun chut. Wa jun wachik' re ri qati' qamam ojertan. Kilitaj wara ri kumatz puwa re' ri kot. K'o jun tinamit Nimaq Sak' rub'i'. Nimalaj k'oxtun chajinel re ri Nimaq Sak', Chapultepec. Okayel pa ri k'ache'laj re sak'. Re ri kik'aslem ri tinamit aj chiqawach. Chawila' ri sak' lik chom. Ch'ich' chuxe' rulew k'o retalil, jewa': Chapultepec, Nimaq Sak'; Juanacatlán, tz'iritut; Tacubaya, uwal. Ruma ri' k'o k'amb'a', aj kunanel, jay ri aj uwach. K'o jujun chik re retalil re ri tak'b'al ch'ich' chuxe' ulew e wa': aqaj Chilpancingo, che' Campeche, kej Sonora, chajinel Álvaro Obregón, sina'j Durango, chilin Insurgentes. K'o jun komon Coyoacán, pa utiw kecha che. K'i ri winaq xejeqel wara: ixoq Frida Kahlo, achi Diego Rivera, achi León Trotsky. Ak'al re utiw. K'o jun chik ub'i'aj Nezahualcóyotl. K'o b'e, k'o tinamit, k'o juyub'. Rire jun ajaw re ojertan, ri ub'i' utiw kanumik. K'o jub'iq' b'inib'al ke ukuk chupa ri tinamit Puebla, ak'al re ukuk. K'o ab'ix pa ri nik'aj ri nimalaj tinamit, jay chutzal ri nima'q b'e. Diego Rivera xu'an k'exwach re ri xajoj kej. Jay ri nimaq'ij re ixim. K'o ri ajanal k'oj, k'o k'exwach re tz'iritut, re ch'ok, re on, re ri ixoqib', jay re ri kipo't.